Ассаламу аьлайкум ва рахӀматуллагь. Ххирасса лакрал жямат. АлхӀамдулиллагь, на хӀакьину ура НицӀавкӀуллал шяраву. Лакский район. Шиккун бургияра, утти мизит. Вана. АлхӀамдулиллагь. Вана пол. Вана чӀавахьултту. Вана мизит. Ва ххарисса хавар. АлхӀамдулиллагь. Это радостная весть. ДакӀний бухьурча, жямат, дакӀний бухьурча. На самого начала ва дайдихьулийра дурссия видеоролик, жул уссурвал шархал, на танийва увкуссия, бухани ва увкуссия. Щак бакъа ва мизит, иншааллагь, щаллу хьунтӀиссар куну. Иншааллагь, щаллу хьунссар куну. Ва утти щаллу хьунни. Утти жу жунма суал булунну. Гьарца лаккучунал, гьарца бусурманчунал. А жу ци кумаг барду? Жу ци, цукунчаро боцру куну. Это же ахират, Судный день, Кьиямасса кьини багаж, вана. Сайпуллагь-Кьадинал, рахӀимагьуллагь, цӀанийсса мизит, Сайпуллагь-Кьади. Щала Дагъусттаннал муридтуран кӀулсса шайх, рахӀимагьуллагь. Ванал цӀанийсса мизит вана щаллу хьунни, алхӀамдулиллагь, шиккун бургияра. Уттигу цаппара давуртту дур, внутренний там чуть-чуть остался. Это закончится, иншааллагь рахӀман, вана, щаллу хьунни. Муниятур Аллагьу Тааьланал Кьурандалуву увкусса, смысл, мяъна. Воистину, Аллах не меняет положение людей, пока они не изменят самих себя. Жу цукунсса хӀарачатру буллай буру, жу цукунсса даву дуллай буру, Аллагьу Тааьланал мукунсса жунма кумаггу, кагу бакьайсса. Хаварду буслай даву дан къашайсса. Лакрай цукун учай, буслай мана кун къвагьарна куну. Бусулду. Надо работать, делать. Таваккал бувну Аллагьнайн, биннияти лиллагьи тааьла. Вана результат. Тиккун-шиккунсса хаварду. С самого начала что было? Вана, ххуллугу бувунни, алхӀамдулиллагь, администрациялул, шикарная дорога, свет есть, щин дур, мизит бур, гьарзад дур. Вот возрождение селения Ницовкра. Аллагьнал кьамулсса хьуннав, амин, я Аллагь. Иншаллах, всё хорошо будет. Вот увидите. Альхамдулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.